Pronto? Ciao Maria Luisa, sun mi. Ciao mamina. Ma cusa gh'è, Maria Luisa? Ta stee mia ben? No, la va bè. Come la va bè? Cusa l'è sta vus? Ah, ta see pena levada sü? No, l'è che gh'ho dòss un po' d'influenza. Oh, pora la mè Ninin. Ma se 's sem sentü ier ta gh'era nagota. Forse l'è stai ier sira, vè. Hu ciapaa un po' da frecc. E sì che t'l'hu dii, nè? Se ta vee a vedè 'l derby, met sü quaicòs da pesant. Difati hu metü sü dü maiòn e al paltò. Forse hu ciapaa frecc dopu. Come dopu? E dopu, quand semm 'ndai a festegià. Quand si 'ndai a festegià? Sì, semm 'ndai in discoteca a festegià la vitoria. E chi che l'è la Vitoria? Sì, mamina, cerca da capì. Emm vingiü e semm 'ndai a festegià. Come emm vingiü? T'hee giügaa anca ti? Ecco induè t'hee ciapaa l'influenza. Uffa, mamina, dì mia sü stüpidad. Ta ma disat che emm vingiü. E a fò per dì che l'ha vingiü la nosta squadra, tüt lì. E dopu ta see 'ndaia in discoteca, magari con sü i dü pullover e ol paltò. Ah, no, al paltò l'ho tiraa föra. E i dü pullover te i hee tegnü sü, ho capì, ecco. Ma mi 'l soo mia induè te gh'hee la testa, nè? Ti, mamina, che südada che hu fai, seri bele bagnada. Ma Maria Luisa, induè che te gh'hee la testa? Mi 'l soo mia, no, guarda. E dopu, naturalment, föra a ciapà frecc da 'na quai part. Ah, no, al m'ha portaa a cà ol Beniamin. Ol Beniamin? E chi che l'è ol Beniamin? L'è vün mia tant grand, ma piötost finin. Oh, al sò già. Vün di solit tiratardi. No, no, semm 'ndai a cà quasi sübit. Come quasi sübit? Sì, prima semm pasaa da cà soa, perché al voleva famm vedè la soa cullezion da farfall. La solita scüsa cretina. Sent, t'l'hu già dii tanti volt. Ta gh'hee mia semper da bucà come un pes quand quaidün ta dis quaicòs. Eh? Ta 'l see bé cusa vöran i oman. Ah, l'ho capida ben anca mi che l'era 'na scüsa. Difati al Beniamin da farfall ga n'eva gnanca vüna. E alura cusa 'l t'ha fai vedè? Ma nient, l'è stai domà carin. L'ha vist che seri tüta südada. E alura al m'ha fai tö fö i dü pullover e al paltò. E anca la camiseta che l'era bele bagnada. Oh, ma Dio, come ta see ingenua, tusa. Ma l'è mia pussibil, eh? E pö al m'ha sügada col fön. Pensa che stela! Oh, e naturalment al t'ha metü anca i man adoss, già. Dumà ogni tant, per vedè se seri sücia. Ma santo cielo! Maria Luisa, pussibil che ta sa renda mia cünt da quel che ta fee? Mi hu fai nagota, l'ha fai tüt lü. Sent, vöri pü savè nagota, eh. Lassa perd ol Beniamin, ol fön, la camiseta e i dü pullover. Cerca dumà da cürat. Almen in dal fisic, perché per ol cervell ormai gh'è pü speranza. E cusa ta ma consigliat da fà, mamina? Ecco, par furtüna incö l'è dumeniga e ta pò riposà. Stasira ta bevat un pù da lacc büient cun giò ol mer e ta fee 'na bela südada. Ta vedaree che duman ta stee già mei. Ammò 'n'altra südada, mamina? Sì, con la differenza che chesta l'è terapeutica. Stüpidela! E lassat mia semper incantà dal prim che riva, dai! Ma verament, mamina, chel dì lì al Beniamin l'è mia stai al prim. Basta, cüntan dumà pü sü, eh, che per incö mi n'hu già sentüü assee e pö assee. Ciao, va, e cerca da cürà chela testa se l'è pussibil.